Guarda quello dietro, col carrello. Il rally anche questo. Bravo, bravo.